Minumlah aia ko, Angku. Jadi, lai bi sihaik se kalian siko? Barakaik doa Angku, lai, Ngku. Pangeran ka ma? Pai mambali anak lado ka gaduang. Duduak saranta, Angku. Nak ambo ka dapua di lua. Ndak, ndak usah. Kalau untuak ambo, antilah. Ambo lah makan. Ndak lamo bagai doh, Angku, sarantanyo. Sungguah, iyo bana. Baru pulang mandoa malapeh Sati naiak aji. Duduak se lah. Ado rundiang saketek. Syukurlah Angku kamari. Ambo nak mangadukan si Samsul ka bake Angku. Paja indak tahu jo ampek. Indak tahu jo ampek baa lagunyo tu? Cubo pikia dek Angku. Lamak-lamak sajo nyo mangkuik anak bininyo ka rumah gadang, indak tarago mangecek. Macam bapaknyo nan mambuek rumah. Sudah tu, baa dek Angku. Sawah dikakoknyo pulo. Katonyo inyo nak babuek. Nak ka bangkik si baba ambo kecek Angku pulo. Kan lai ka wakia. Indak bisa. Rumah ambo suruah mangosongkan. Sawah baru batanam. Pendeknyo, kalau ndak Angku salasaikan capek, bisa cabuah, Ngku, cabuah. Itu banalah kadatangan ambo kamari, Kiah. Nak mamintasi sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Bininyo sato-sato pulo manyalidiki barang manyangko di Angku. Cubo dangakan ambo. Lah, baganti-ganti kito ngecek. Adopun kau kan badunsanak jo mandiang ko, Kak Pasah. Dunsanak anduang. Sampai-sampaikan ambo mangecek dulu, Kiah. Kalau anak Kak Pasah, barati anak si Kiah. Si Samsul tu kan anak kau juo. Anak cilako. Hah? Pulang marantau bukannyo malapangi, malah manyeso urang kampuang. Alah. Ambo taruihkan. Jadi? Sapatuiknyo, Kiah, kau ibo mancaliak anak awak pulang malaraik. Kok tansano lai mamacik, indak mungkin inyo ka namuah tingga di kampuang doh. Sajak ketek alun marasai mamacik pangkua, kini baniaik ka sawah baluluak-luluak. Indak sadiah kau mancaliaknyo, Kiah? Salah sia? Salah untuang nan malang, indak bacolok nan bak urang. Untuak itu ambo kanakan, santunilah anak awak nan pulang bak kalah parang. Lai ka tacaliakan beko cucu kau manadahkan sayak tangah balai? Itu kan akibaiknyo kalau babini urang sumbarang urang. Itu tak guno kau sasali, Kiah. Soal jodoh Tuhan nan maatur. Nasib suratan surang-surang indak dapek bak kato awak doh. Kini baitu sajo. Daripado kosong, bialah rumah nak ditunggu nak urang. Indak sajo ibo jo anak, ibo jo rumah jan lapuak tak baunyi. Apo nyo? Rumah ka bunyi. Kalian kan lai barumah. Rumah tu buatan Apak Sema, barampeh nan punyo. Iyo, tahu ambo. Tapi manga kok lah takana kini pulo nak manunggu rumah gadang? Lalu pinjaik, lalu kulindan, Ngku. Kalau urang lah sampai masuak, rumik mausienyo isuak. Apo lai inyo baranak padusi. Itu ndak mungkin. Indak mungkin, kecek Angku. Baa kalau kito lah bi mati beko, tantu tagak banderanyo. Si Samsul tu bukanlah urang bodoh, Kiah. Indak masuak di aka kalau inyo ka duduak bakisa tagak bapaliang jo pusako. Kalau paralu basurek segel, alun ka sanang ati kau? Tarok si Samsul mangarati. Baa jo pamili, anak-anaknyo isuak, Angku? Astagfirullah. Manga kok sajauah tu bana pikiran kau, Kiah? Maaf, Angku Datuak. Ambo heran. Apo nan mambuek Angku bakareh bana maagiahkan rumah ka urang lain? Itu namonyo baruak di rimbo basusukan, anak di pangku digajaikan. Labiah sayang Angku jo urang Jawa daripado kamanakan Angku sandiri. Di ma latak payuang panji Angku nauangkan ka anak rumah? Kiah, kok sasandek tu bana kau baretong, Kiah? Hah? Bubua tak lalu, kanji tak luluih. Awak indak buliah bak kabau mahampang jalan, paham kau? Pendeknyo, manuruik adaik, Mak, rumah jo harato jatuah ka ambo, Mak. Batua, batua, tahu ambo. Tapi nan adaik kan kato mufakat, nan bana kato saiyo. Ambo baiyo-iyo jo kau kini ko ah. Karelaan kau nan ambo mintak. Ambo indak rela, habih urusan. Urusan alun habih di sinan sajo, Kiah. Laki-laki berhak jo satumpak sawah pusako banamo sawah abuan. Inyo buliah manariak asia salamo inyo iduik. Kok lah mati suak, sawah babaliak ka pusako, siriah pulang ka gagangnyo. Itu manuruik adaik. Iyo, kalau harato lai banyak. Sadangkan sawah hanyo satumpak nan di banda batumbuak tu. Karano nan lain lah kau gadaikan sapaningga ambo ka Banduang tempo ari, kan? Pendeknyo indak bisa, Mak, indak bisa. Kiah, basipinah lah mangecek jo ambo. Hah? Sando radak baradaik saketek jo nampaknyo. Iko Datuak Parapatiah nan mahitam mamutiahkan urusan urang Caniago di nagari ko, paham kau? Astagfirullah. Garundiang malah salah saun sen bak jawi putiah kaluan. Kalau baitu, agiah banalah kasadonyo ka paja tu. Agiah kasadonyo, alah. Agiah kasadonyo, alah. Kiah, Kiah. Dangakan den. Ampun den, ampun. Itu nan sanang di Mamak. Cubo dangakan kecek ambo. Lah, bisuak patang kito mangecek jo si Samsul bagai. Sinan gantiang putuih biang ka tabuak, ambo ka manjatuahkan hukum. Kaputusan mutlak nan musti kalian tarimo. Parmisi. Ambo pulang dulu. Assalamualaikum.